Шоныд лунъяс локтӧмӧн йӧз заводитісны элясьны кыптысь бус вылӧ, мый оз сӧмын пуксьы туй, керка да автомобильяс вылӧ, а нӧшта и лолавны та вӧсна сьӧкыд. Торъя нин нёрпалысьяслы. Паськыдджыка висьталас менам уджъёрт. Юркарын шондӧдіс, лым кутіс сывны, а олысьяслы лои сьӧкыд лолавны. Кос да тӧла поводдя дырйи кыптӧ лыа некымын метра вылӧ. Бус пырӧ вомӧ, синмӧ, кольӧ ӧшиньясын. Бурдӧдысьяс пасйӧны, мый бус чиръяс вермасны лёка бергӧдчыны олысьяслы. Городская пыль — это провоцирующий фактор, в принципе, всех хронических лёгочных заболеваний. Карса бус вермас вайӧдны ты висьӧмӧдз. Кос поводдя йӧз лолалӧны сьӧкыда, сы вӧсна мый сынӧд абу сӧстӧм. Сэсся олысьяс тшӧкыдджыка заводитӧны висьны да ёнджыка больничаӧ ветлыны. Бус кыптӧмын помкаыс абу сӧмын тӧв. Экспертъяс пасйӧны, мый ыджыд пай сӧстӧм сынӧдын кар бурмӧдӧмын. Карын оз тырмы веж турун, уна лёк туй, быдлаын восьса грунт. Медым чинтыштны бус, колӧ пуктыны унджык пу. Шуам, оржи, сійӧ бура вермас отсавны бусысь. С советских времён существовало два вида озеленения вдоль дорог. Сӧветскӧй кадсянь вӧлі кык туйвизь кар вежӧдӧмын: дорйан да мичмӧдан. Коммунистическӧй уличаті позьӧ аддзыны, кыдзи пуяс да кустарникъяс садитлім. Таво йизьӧм туйяс лыаӧн койисны этшаджык, сы вӧсна и няйтыс ывла вылын чиныштіс. Ёнджыка коммунальщикъяс вӧдитчисны мраморлӧн торпыригӧн. Противогололёдные, видите? Да. Вот они. Мраморная крошка. Да, вот про неё я забыла сказать, что нужно активно в весенний период убирать всё это, потому что она же будет крошиться и будет это всё подниматься вверх. Да? А тут даже, представляете, как мели? Всё на растения, бордюры низкие. Растения нужно защищать от того, чтобы, во-первых, смыва не было, во-вторых, чтобы вот это вот противогололёдное, это же хлориды. Хлориды, а как оно будет расти? Оно не будет расти. Нӧшта выль туруна местаяс юркарын воссьӧны. Быд во муӧ пуктӧны газон да ыджыд пуяс. Сӧмын тайӧ оз на тырмы. Дизайнеръяс вӧзйӧны вольсавны восьса инъяс пилипызьӧн да изъясӧн, медым лолавны сӧстӧмджык сынӧдӧн. Наталья Муравьёва, Алёна Ладыгина, Роман Боровиков, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.